اساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی۔ اس نے نال تساں ادھر پھرو ہے، تے تساں کی اے دکھوی نظر آئی رہی ہوسی ہے، خوبصورت مگر پرانی کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ نال تساں تکو ہے، اے کھلتی وی نے کار۔ ظاہر ہے کوٹھیاں ہون تے نال کار نہ ہوئے، اے کس طرح ہوئی سکنا؟ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ پھر حاضر ہیں جی ایک نئی ویڈیو کی ہن تے، ایک نئی ٹاپک کی ہن تے۔ علاقہ ہے جی او ہے پرانا رٹہ۔ جیسا کہ تساں کی پہلے وی بایا سی، او پہلی ویڈیو چ بھی بائی چکے ہیں کہ رٹہ ختم ہونے نا ناں ہی نہیں گھننا۔ اگر اک ڈھوک کڈو ہے، اک ڈھوک کور کرو ہے، تے دو ڈھوکاں کو ہور آئی جانیاں۔ تے بیسیکلی اج اساں تساں کی جی ڈھوک چیک کراساں جی، او ڈھوک ہوسی ہے ڈھوک گل۔ تے اگے اساں اس نی فوٹیج کوئی نہ بنائی، اور اساں ساریاں ڈھوکاں نی فوٹیج بنائی رہے ہیں تقریباً۔ تے اک فوٹیج رہی گئی سی، تے اج تساں کی بیسیکلی جیہڑی ویڈیو چیک کراساں، او اسے ڈھوک نی ہوسی ہے ڈھوک گل۔ اج نی تساں ویڈیو بڑی انجوائے کرسو، تے ساڑے نال تساں تکی سکنے ہو، ساڑے پاپا ہوری لگے ہوئے نے۔ ظاہر ہے، تساں پتہ ہے، اتھا جیہا ماحول ہونا نا، فل دیسی ماحول ہونا۔ اسلام خیر ہوئے پاپا ہور۔ چاچا ہور اس ویلے بزی ہے۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہو جی؟ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی۔ کیا چایا ہونے؟ بھوہ۔ بھوہ، تے کدھر کھڑی رہے ہو اس کی؟ ہاں۔ گھر۔ کہڑی جا گھر ہے ساں نا؟ سامنے۔ سامنے، مقامی ہو؟ جی نا۔ جی نا، اتھا کم کری رہے۔ ڈیرے شیرے نا بھوہ جیڑے آ؟ نہ، اپنے ڈنگر رکھے آں۔ اچھا، اپنے ڈنگر رکھے نے۔ بھارا تے نہیں ہے؟ نہ، نہ۔ کتنا وزن ہے سر؟ 20 کلو۔ 20 کلو وزن ہے اس نا جی۔ کہڑی ڈھوکے جائی رہے آ؟ اے مستریاں نی ڈھوک ہے۔ مستریاں نی ڈھوکے جائی رہے جی۔ ماڑے خیال ہے گلاں وچ مستری بھی ہونے۔ ہاں۔ ایہہ گل ہے۔ بالکل۔ تے باقی ہن آئی جاؤ جی۔ چاچا جدھر جلے تے اساں وی پچھے جلے، اتھے چیک کرانے آں گلاں نی ڈھوک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی تے اج نا ولاگ شروع کرنے آں جی۔ تے سامنے اساں تکو ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت بنگلہ نظر آئی۔ بنگلہ نظر آئی رہیا سی، کوٹھی نظر آئی رہیا سی۔ لکھا ہوا ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ کوٹھیاں ماشاءاللہ کیاں لکھی ہونے؟ بس اے جناب، نظر شظر نہ لگا تے نال خوبصورتی نے، جیڑا کوئی تکا تے پہلے ہے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ تے باقی او اساں تکنے آں پار، او وی اساں کی نظر اچھا پیا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت نواں بنگلہ بنی رہیا۔ بالکل جناب، بڑا خوبصورت بنی رہیا جناب۔ ادھر ادھر اساں پار تکنے پیاں۔ پار سامنے جناب، پرانیاں یاداں نظر۔ اس پرانیاں یاداں، اپنے بوٹے۔ ہاں۔ تو پار جناب ڈبیاڑی گراں آ، ڈھیری آ۔ کیا بانے، کتنا پرانا گراں ہے؟ سارے بہت پرانے، سارے تقریباً اوور آل چیک کرو، 100 سال توں اوپر گراں ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ ادھر ہی اساں ادھر پھرنے آں جی، اے کھلتا جی رکشا۔ رکشا۔ چل دوستا، رکشے بہنے آں، دوئے جلنے آں جی، رکشا۔ کتھے؟ چلاساں۔ گلاں نی ڈھوک۔ ہاں، بالکل۔ اے تساں تکنے ہوسو جی، ماشاءاللہ ایک اور خوبصورت بنگلہ اتھا بنی رہیا۔ واہ جی واہ۔ اے گلاں نی ڈھوکے چ اچھنا؟ ہاں، بالکل جی جناب، گلاں نی ڈھوکا چ۔ اے کہ تیار اجا پورا نہیں ہویا۔ ہاں، اس نی لک تساں تکو ہے جی، تیار ہوئی رہیا، تے باقی تساں باڑیاں تکو ہے کنکاں۔ خوبصورت کنکاں لگیاں۔ خوبصورت ویو پیش کری رہی ہیں اس ویلے۔ بالکل جناب۔ سرسبز تساں ہر طرف کنکاں ہی کنکاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ او پار کہڑا محلہ بنا، ڈبیاڑی؟ ڈبیاڑی تے ڈھیری۔ او اگر اتھوں تساں تکو ہے ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو لگی رہا۔ اس ویلے آئی گئے جی اک ہور کوٹھی، تساں تکو ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، تساں کی پرانے دور نا بنگلہ نظر آئی رہا سی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اس نے اوپر کم ہویا۔ اساں اتھے آئے آں، تے باقی اس نے تساں تکو ہے سائیڈاں پر کیاریاں شیاریاں بنتیاں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنتیاں۔ جتنا خوبصورت مکان ہے، اتنے خوبصورت اس کی بوٹے شوٹے بھی لائے گئے۔ ماشاءاللہ تساں تکو ہے پھلاں نے بوٹے لگے، سبزیاں نے بوٹے بھی لگے، تے باقی اے تساں تکو ہے مٹھو۔ نیچے تساں کی مٹھو بھی نظر آئی جاتی ہے، اس طرح کھانے آلا۔ مٹھو۔ بولنے والا نہیں ہے مٹھو، طرح کھانے والا مٹھو ہے۔ باقی اساں تکنے آں کیاریاں شاریاں، ماشاءاللہ گلاب نے بوٹے لگے۔ باقی اگے اساں تکو ہے، اے نیمبو نا بوٹا ہے، نیمبو اتنا موٹا اس پر لگا ہے نا، پتہ چلنا ہے کہ پورا مالٹا ہے۔ تے باقی ساڑے نال اگے چاچا ہور اساں ملے سن، تے راستے چ جائی رہے سن، کوئی نہ بورا شورا اس ویلے چایا ہوسی ہے۔ تے اے اتھا رہی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ جی۔ کیا نام ہے ساں نا؟ محمد جمیل۔ محمد جمیل۔ جی۔ تے اگے اساں پچھیا سی، تساں بایا سی کہ میں اتھے نا مقامی نا۔ جی۔ کہڑے علاقے نے تساں؟ میں کلر سیداں۔ کلر سیداں۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی اتھے رہنیاں؟ 12 سال ہوئی گئے اس۔ 12؟ مکانے وچ۔ اس مکانے وچ سٹل؟ جی۔ تے کس نا مکان ہے؟ اے چوہدری عالم حسین صاحب نا مکان ہے۔ تے او اس ویلے کتھے ہے؟ انگلینڈ۔ او انگلینڈ بسنے پے، تے تساں اتھے مکان نی دیکھ بھال کرنے ہو؟ جی۔ تے کہہ بانے، مکان کتنا پرانا ہوسی؟ ویسے تے لانا کافی پرانا ہے۔ ہاں، ماڑے حسابے تقریباً ہوئی گئے 40 سال۔ 40 ایک سال ہوئی گئے سن جی اس بنگلے۔ تے باقی تے عالم صاحب ہور کدوں آئے سن؟ نہیں، ہوئی گئے 5، 6 سال، او بیمار ہے، نہیں اچھی سکنا، ٹری پھری نہیں سکنا۔ اچھا، ٹری پھری نہیں سکنے، تو اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں کی صحت یاب کرے۔ باقی اساں اتھیں کونا پھرے آں جی۔ ماشاءاللہ، او بہت ہی خوبصورت مسجد ہے جناب۔ خوبصورت تساں کی مسجد ایک نظر آئی رہی سی، کہ جامع مسجد ہے، ویسے ہی ہے؟ انہاں نے محلے نی مسجد ہے سر۔ محلے نی مسجد ہے جی۔ پھر اساں مسجد نے کول پہنچی آئے جی، تساں تکنے ہوسو ہے مسجد، ماشاءاللہ بہت ہی بڑی خوبصورت مسجد ہے۔ اور اس نے نیچے کوئی قدیم قبرستان ہے بھی۔ بالکل، ایہہ گل ہے جناب۔ تے مسجد نے کول اساں آئے آں، دوروں پتہ لگنا سی کوئی نویں مسجد ہے۔ بہت پرانی مسجد ہے جی۔ اس نے مینار اتھوں تکو ہے، پر اتھوں پتہ چلی گیا کہ پرانی مسجد ہے، باقی ایہہ مینار ماڑے خیال بعد ہی بنتا ہے۔ ایہہ بعد ہی بنتا، پچھے تعمیر ہویا۔ تے باقی ایہہ ٹیل شیل بھی پتہ چلنا پیا کہ بعد ہی لگی ہے، بالکل۔ پہلوں نہیں سی ہے۔ باقی ایسا جاؤ تکو ہے جی، ایسا دروازہ نظر آئی رہیا سی ہے، ایک رہائشی ایریا نظر آئی رہیا اساں کی۔ ایسا تکو ہے مسجد، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اس نے اوپر کم ہویا۔ سونے کا کام ہوا ہوا ہے۔ سونے کا کام۔ ایہہ کوئی اگے سکول ہے کیا؟ اے تکو جی، نظر آئی رہیا سی ہے سٹینڈ۔ اے مالے دربار بھی ہے کیا بنے ہوئے؟ ہاں، ہوئی سکنا۔ نہ، ہے نا، مسجد ہے جی، دربار نہیں ہے۔ نہ جی، دربار ہوسی ہے، تساں تکو پر بکرے شکرے ٹنگنے والا سسٹم نہیں بنایا گیا۔ اوہ دربار بھی ہو سکنی کوئی۔ دربار بھی ہوئی سکنی، کیونکہ قبرستان اتھے آ، ظاہر اتھے دربار بھی ہوسی ہے، ایہہ الگ چیز ہے اس توں۔ بالکل۔ اتھے بھی دربار نے۔ ایسا ہی نظر آئی رہی ہوسی ہے، پڑی لگی ہوئی جی، پیر سید گمبھیر حسین شاہ قلندر۔ ایہہ اتھے پڑی لگی ہے نا پیراں نی، باقی اساں تکنے سو نیچے لکھیا جی، اے راہ گزر پڑھ لے فاتحہ میرے واسطے، کل کو تو بھی ترسے گا اس دعا کے واسطے۔ اے اتھا دعا لکھی ہے کہ جتھا بھی سو لنگھو، اتھا فاتحہ شاتحہ پڑھی گنو، تے کل جب تو مرسیں نا، تے تو بھی ترسیں کہ کوئی بندہ اتھوں لنگھا تے ماڑے واسطے بھی فاتحہ شاتحہ پڑھی جائے۔ باقی اساں تکنے سیڑھیاں لگیاں تے باقی ہن اساں کی جلنے آں جی دربار نے اندر، اساں کی دربار نا وزٹ چیک کرساں۔ باقی ادھر تساں ادھر پھرو ہے تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے بہت ہی پرانا اور قدیم قبرستان نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اس کی اگر تساں تکو ہے تے تساں کی پڑیاں لگیاں ہوئیاں نظر کونی اچھنیاں سن۔ اس نی وجہ ایہہ ہے کہ ماڑے خیال اتھے ایہہ جیہیاں قبراں ہے نا پرانیاں سن تے نشاندہی نے طور پر اتھے انہاں بعد ہی انہاں قبراں کی تیار کیتا ہے۔ تے باقی اساں اتھوں ہن جلنے آں جی دربار نے اندر۔ اے سیڑھیاں سیڑھیاں لگیاں، اتھوں ہن اساں اندر آئے تاں اساں سامنے نظر اچھنا ہوسی ہے دروازہ۔ دربار نے اساں اندر داخل ہوساں اور اساں چیک کرساں اس دربار نا اندرونی وزٹ۔ تے دربار نے اندر آئے تے سامنے نظر اچھنی ہوسی ہے جی قبر مبارک۔ اس قبر مبارک پر ناں شاں لکھیا ہے، بڑی شک صحیح نظر آئی رہی ہے۔ تے ماشاءاللہ دربار چیک کرنا تے بہت ہی خوبصورت اس دربار نے پر کم ہویا ہے۔ اندروں خوبصورت دربار ہے، اتنی خوبصورت باہر ہوئی ہے۔ ادھر تساں ادھر تھوڑا۔ تے اے جے دربار بنائی گئی نا، تھوڑی اونچائی پر بنائی گئی ہے۔ باقی اگر تساں گراں چیک کرو، گلی چیک کراؤ، او مندر ہی ہے۔ تے ادھر تساں اگر ادھر آئی جاؤ، تے تساں کی اے چیز نظر اچھنی ہوسی ہے، خاص چیز۔ سو پتہ ہے اکثر جڑے ہے نا بکرے شکرے سکھے جانے ہیں، تے اے سٹینڈ اس واسطے لایا گیا اتھا۔ ایک ادھر لگا ہے، ایک ادھر کنڈا لگا ہے۔ جڑے بکرے اتھا نیازاں شیازاں دینے نا، او اتھا انہاں کی ٹنگیا جانا ہے، پٹھیاں کیتا جانا ہے، تے پھر انہاں نی چمڑی لائی جانی ہے۔ تے باقی اساں تکیا، تے باقی ہن دربار سوں اساں نکلنے آں، تے مڑی تے تساں کی جلنے آں جی گرائیں وچ۔ اساں دربار سوں نکلتے ہیں تے ادھر ہی اساں ادھر آئے آں، تے اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول رٹا بانڈی۔ اے اتھا ایک پرائمری سکول ہے، اے جیہا سکول ہے جی بچیاں نا، اور کافی پرانا سکول ہے۔ اے جیہا سکول لگنا جی گلاں نی ڈھوک نے بارڈر نے اپر لگنا، اے جیہا سکول اچھنا او بانڈی وچ اچھنا۔ اے اساں سکول چیک کیتا، اسی جے کمرے ہے سن جی ترے سو چار سو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سکول ہے اتھے بانڈی نے ایریا چ۔ تساں پتہ ہی ہے سکول نیاں جڑیاں یاداں ہونیاں نا، او بچپن نیاں یاداں ہونیاں، تاں بچپن نیاں یاداں ہمیشہ بندہ یاد رکھنا، او کدے وی بھلنا نہیں ہے۔ تے بچپن نیاں یاداں ہمیشہ کی مس وی کرنا۔ باقی اسی پانویں جوانی ہور کوئی چیز یاد نہ رہے، پر بچپن کی او ہمیشہ مس کرنا۔ جسے بھیناں بھرا ساڑے اس سکول کی تکسن، تاں انہاں نیاں پرانیاں یاداں تازہ ہوئی جاسن۔ باقی اساں اس ویلے جائی رہے ہیں جی سکول والی گلی وچ۔ جی، بالکل جناب۔ تے ماشاءاللہ اس گلی اساں تکیا پرسکون گلی ہے۔ پرسکون ماحول ہے۔ اور صبح جی صاف ستھری گلی ہے۔ بالکل جناب، ایہہ گل ہے۔ تے کیا بنے ہو اس بارے چ؟ سارے کافی، اساں پتہ کہ محلے کافی پرانے ہیں۔ گلاں نی ڈھوکی جی اتھے کتنے کوئی گھر ہے؟ سر، لگ بھگ تقریباً 40، 50 گھر ہونے چاہیدے سارے۔ 40۔ مکس بندے ہونے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، بالکل، کافی پرانی ڈھوک ہے۔ تے اتھے سارے یو کے چ ہی ہے یا ہاں، مکس؟ موسٹلی 50% یو کے تے 50 اتھے ہے۔ ادھے اتھے تے ادھے اتھے ہے۔ ہے، بالکل۔ مطلب اٹھ بندے تے چار اتھے تے چار اتھے رہے۔ اتھے ہے، بالکل۔ تے باقی ہن اساں کہڑی اس گلی بڑے ہوئے آں؟ اساں سارے جڑا بیسک طور پر محلے نا، اے جوائنٹ ہے، اس نال جناب بانڈی بھی لگنا، تے اس تو بعد اس نال ڈھیری بھی لگنا۔ ٹھیک ہو گیا۔ یعنی کہ سارے محلے جوائنٹ جوائنٹ ہے۔ جوائنٹ ہے۔ اس طرح پتہ لگسی کہ اساں بانڈی چ پھرنے پے آں۔ اے پتہ نہیں چلنا گلاں نی ڈھوکا یا بانڈی نی ڈھوکا۔ نی ڈھوکا، بالکل۔ اساں اس گلی چوں نکلی تے اس ویلے پہنچی آئے آں جی دوسری گلی جی۔ بارڈر پر آئی گئے آں، بانڈی تے گلاں نا بارڈر۔ ہاں، تے اتھا اساں نظر اچھنا پیا جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مکان۔ مکان، بالکل۔ تے اساں کی نال ہی نظر اچھنا ہوسی ہے گیٹ بھی۔ گیٹ۔ گلی نے اپر۔ اپر، بالکل جناب۔ تے باقی ادھر اساں تک راجہ صاحب، بیسک طور پر اتھوں جڑا گڈی اچھنی ہوسی، اس کی چک بڑا پینا ہوسی، ایک ایک والی سائیڈ جلے۔ کیا تے گڈی ادھر جانی ہوئی ہے یا کونی جانی ہے؟ جانی ہے جی، او بن سپینا تو روڈ اچھنی پئی نا۔ اچھا۔ ہاں، بالکل جی۔ اساں او پہاڑی مکان نظر اچھنے پے۔ او تساں تکو اگے مکان زیادہ اساں کی او سادے نظر آئی رہے سن۔ اے وچ کوئی چواڑا اساں نظر اچھنا پیا۔ واہ جی۔ باقی تے سادے ہی ہے۔ تے اے ہے کہ پرسکون علاقہ، باقی اساں رٹے نے ایریا وچ گئے آں نا، اتھے اساں رش کافی نظر آیا۔ اساں اتھوں ہی باہر نکلتے ہیں جی، تے اے دا آئے اساں تکو اساں کی نظر آئی رہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت کوٹھیاں۔ اساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی۔ اس نے نال اساں ادھر پھرو ہے تے تساں کی اے دا وی نظر آئی رہی ہوسی ہے خوبصورت مگر پرانی کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ نال اساں تکو ہے اے کھلتی وی نے کار، ظاہر ہے کوٹھیاں ہون تے نال کار نہ ہوئے، اے کس طرح ہوئی سکنا؟ ادھر تساں پھرو ہے تے تساں کی اے نظر آئی رہی ہوسی ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی۔ اے کوٹھی جیڑی ہے نا ابھی تیار ہوئی رہی ہے۔ تے اس طرح کلر اساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ تساں نال نظر وی اچھنے، اساں بھاپے سارے کم کری رہے۔ تے باقی ادھر ہی اساں ادھر پھرنے آں تے اساں تکو پرانے دور نا پرانا مکان سہی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے مالی کوٹھی آلیاں نا ہی ہے۔ تے ادھر اساں جائی رہے ہن اگے گلی آلی سائیڈ۔ تے ہن رخ تکو ہے سجا ہونا ہے یا کھبا ہونا ہے۔ راشد صاحب، اشارہ، سجا جاؤ گے یا کھبا جاؤ گے؟ سو بہو اج کدھر جلو؟ ہاں چلو، پہلے تھوڑی دیر کھبا جلنے، ٹھیک ہے؟ پہلے تھوڑی دیر جلنے آں جی کھبے۔ ہاں۔ تے جی اساں کوٹھی چیک کرائی سی، اساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے ماشاءاللہ۔ سامنے۔ بالکل، ماشاءاللہ، بڑا خوبصورت مکان ہے۔ تے اسی تکنے واسطے ایک باری منڈی اوپر چانی پینی ہے، تے پھر نکے کنے لگے ماشاءاللہ، میٹھے میٹھے۔ میٹھے میٹھے۔ کچے کچے میٹھے۔ کھاساں پتہ لگسی مٹھے یا کچے۔ اس سے انگور کھٹے ہیں۔ ذرا پوچھو نہیں ہونا، کھٹے ہی ہے۔ ہاں، بالکل۔ او اگے اساں کی نظر آئی رہی نے بٹیاں نے دور نی عمارت۔ عمارت، واہ جی واہ۔ اے بٹے لگے ہوئے نے۔ نہ، نہ، کیا بات ہے! تے اے اٹاں لگیاں، اور اٹاں اساں تکو کافی موٹیاں موٹیاں اٹاں ہیاں۔ راستہ اس طرح جڑا ہے نا، او سامنے ہے، پچھے نہیں۔ ادھروں بھی آیا جی، راستہ ہے نا ادھروں بھی۔ اے تساں تکو ہے، اتھا جڑیاں دتیاں جانیاں سن پہلوں، او کڑیاں دتیاں جانیاں سن، بڑیاں بڑیاں لکڑی والیاں۔ اے کوئی سارے کوئی دربار ہے بھی۔ دربار ہے؟ سرکار کو بیٹھک ہے۔ اے بیٹھک جناب۔ باہر ہے۔ واہ جی واہ۔ او ہور کوئی چیز سی ہے۔ ٹھیک، ٹھیک ہے، بیٹھک ہے جناب۔ اے تساں تکو جی، اے تساں نظر آئی رہی ہوسی ہے بیٹھک۔ بیٹھک۔ بیٹھک بھی ہے پر کوئی کہہ دتا انہاں، چھت کہہ بنایا انہاں؟ چھت بنایا انہاں چھوٹا جہا۔ اے پر دیے شیے مالی تو خانے سا کوئی چیز بنائی نا۔ باقی تساں تکنے سو بوٹا، اے بوٹا تساں نظر آئی ہوسی، پر اے چیز جڑی یار، اے بیٹھکے تے نہیں خوبصورت اسی۔ جی۔ ظاہر ہے ایک ویو جہا بننا ہے، وہ ایک الگ ہی بننا ہے۔ پر اے جڑی چیز ہے، اے مالی الگ ہے، بیٹھکے وچ نہیں ہے۔ اس نا راستہ دوئی سائیڈ وا؟ اس نا راستہ جڑا ہے نا، وہ اگلی سائیڈ ہے کہ اساں اس نا راستہ لوڑی رہے ہیں۔ بیٹھک اساں لبھی گئی۔ پر اساں، آ، آ، جناب، لبھی گیا، لبھی گیا جی، لبھی گیا، ماشاءاللہ۔ اے تساں تکو جی، تساں پچھے نظر آئی رہیا ہوسی ہے کمرہ۔ پر اس چھت جا کافی مالی مندرا لگی سر ہے جی، مالی جگہ جڑی ہے انچی چاڑ گئی۔ اے 60 دہائی تو پہلے نا ہونا چاہیے نا۔ نال تساں نظر آئی رہی ہے بہت ہی پرانی عمارت۔ عمارت۔ اے ہن ڈیمیج ہوئی ہے مالی۔ بالکل۔ دیکھ بھال اس نی ظاہر نہیں ہونی ہے۔ ادھر تساں تکنے سو، تساں نظر آئی رہیا ہے اس نا حصہ، او وی ڈیمیج ہویا۔ تساں تکو جی چوبارا تساں نظر آئی رہیا ہوسی، اتھوں نہیں صحیح نظر اچھنا اے کہ اتھوں اے نظر آئی جانا۔ تساں تکو پیندی بیر۔ پیندی بیر، ہائے ہائے، تے ہائے۔ اور عمارت پرانی نظر آئی گئی جی۔ پرانی عمارت نظر آئی نے تساں تکو۔ کیا ہی بات ہے جناب، بہت پرانے مکان۔ بہت پرانی ہے۔ ڈیزائننگ اس نی جڑی ہے نا، بالکل بڑی خوبصورت ہے۔ پرانی ہے۔ تساں تکو اے، ماڑے کولوں تساں چیک کرائی سکنے۔ اے جناب، پورا مکان تساں چیک کرانے ہیں جی، پرانا پرانا۔ تساں تکو جی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت پرانا مکان۔ کوٹھا۔ واہ جی واہ۔ واہ جی واہ، اے نہ ہویا اندر جاں تاں ٹھٹھا ہویا نیچے۔ اے کوئی پتہ نہیں۔ اے کوئی پتہ نہیں ہے۔ بہت خوبصورت ہے جی۔ اے کہ بہت ہی کسے اتھا ڈیرہ شیرہ بنایا ہونے، پتہ چلنا مکی۔ نہیں، کیا ہی بات ہے۔ اساں اس پرانے گھرے سوں نکلتے ہیں تے اس ویلے اساں آئی گئے ہیں جی اگے، تساں تکو ماشاءاللہ تساں نظر اچھنی ہوسی ہے، بہت ہی خوبصورت اک ہور کوٹھی۔ اب گلاں نی ڈھوک چیک کرائی رہے تو ماشاءاللہ بڑی خوبصورت ہے۔ اتھا جڑے نویں بنگلے نا، تے اتھا ماشاءاللہ پرانیاں عمارتاں وی راشد صاحب ماشاءاللہ بڑیاں خوبصورت اساں چیک کیتیاں۔ عمارتاں او ذرا ٹہی پیاں نی۔ ٹہی پیاں، پر انہاں لوکاں نے پٹیاں نہیں۔ نقش بڑے خوبصورت ہے جی انہاں نے۔ لوکاں نے پٹیا نہیں ہے۔ بالکل جناب، یہ گل ہے۔ تے جتھا نویاں یاداں سن اتھا پرانیاں یاداں وی ہوندیاں۔ پرانیاں یاداں وی آسن۔ بالکل جناب، پیندی بیر، او جلا اساں بھیناں بھرا اکثر جناب، او بیر کھانے دسے کونی سن نا عوام کی۔ او لگے کونی سے نا جے کچے۔ کچے سن، پکے ہوئے سن، تساں ذرا کھائی تے چیک وی کراؤ۔ بالکل، یہ گل۔ تساں پہلوں کم ہونا ہے کھانے والا، پھر دوا کم ہونا ہے۔ بالکل۔ یہ گل ہے۔ جی ماڑے دوستو، اساں اس کوٹھی سو نکلی تے اس ویلے اساں آئی گئے جی اگے۔ اگے آئے اساں، تساں تکو ہے تساں نظر آئی رہیا ہے ماشاءاللہ بہت ہی بڑا بوٹا، اور یہ جو بوٹا ہے نا جی امبے نا بوٹا ہے۔ تاں اس طرح تکو ہے کتنا بڑا امبا نا بوٹا ہے۔ تے اگر بندہ اندازہ کرے تے اس امبا نے منڈے سوں، تے کم سے کم اس امبا نی جڑی عمر ہوسی نا، 500 سال ہوسی ہے عمر۔ لگ بھگ ہونی چاہیے۔ لگ بھگ ہونی چاہیے۔ سو ماحول تکو ہے، پرانے دور چ اتھا ظاہر ہے لوگ، تساں پتہ ہی ہے، جڑیاں ہونیاں سن پرانیاں یاداں۔ فیل کرو راج صاحب، ایک بار فیل کرو۔ فیل کرو، فیل کرو۔ اکھاں پھر نوٹریاں ویسن۔ فیل کرو، فیل کرو۔ پھر میں گھنٹہ فیل ہی کرنا نا۔ بالکل۔ تے اتھا جڑا ہے نا، امبا نے نیچے ذرا پرانے دور چ پتہ ہی ہے، بجلی شجلی ہونی کونی سی۔ بالکل۔ ماحول جڑا ہونا سی، بالکل دیسی ماحول ہونا سی، تے لوک امباں نے بوٹیاں نے نیچے، ککراں نے بوٹیاں نے نیچے، جیڑے انہاں نے گھر بوٹے لگے ہونے سن، انہاں نے نیچے ڈیرے شیرے لانے ہونے سن، کنکاں شنکاں کپنے ہونے سن، باقی جیڑا سرسوں نا ساگ، مکائی نی روٹی۔ کری، اس طرح کی مطلب دیسی، ہائے ہائے ہائے، جیڑیاں خوراکاں، دیسی خوراکاں، وہ کھانے ہونے سن۔ بالکل۔ باقی تساں تک امبا دے کولوں اسی دسو جی، اوئے ہوئے۔ اس نا مونڈ تک اے، ایک سائیڈ میں کھلا، تو باقی تساں تک ایک اتنی جگہ جیڑی ہے نا، وہ بچی جانی ہے۔ باقی تساں ادھر پھرو، چوں پاسوں جو اس نا ماحول ہے نا، بالکل سیم ٹو سیم ہے۔ تے میں آخنا اتھا 10 بندے وی لگی جاندے سی، مالی کلاوا شلاوا نہیں ماری سکنے۔ تے اے اتنا اس نا مونڈ ہے تے ظاہر ہے پھر اس نی جیہڑی عمر ہوسی ہے نا، او وی کافی پرانی ہوسی۔ تساں کی پتہ ہی ہے امبا نا بوٹا جیہڑا ہے نا، او بہت لیٹ تیار ہونا ہے۔ اور دیسی جیہڑا امب ہے، تساں کی پتہ ہی ہے ظاہر ہے میریاں وی لگا ہونا، تے اے جیہڑا ملوں ہے نا، او لیٹ تیار ہونا۔ تے باقی اتھے ہن اساں واپس جلنے آں۔ ظاہر اگے جا گراں ہے نا، او جا اساں کی نظر آئی رہیا، تے ہن جلنے آں تساں کی اگے چیک کرانے آں گراں۔ تے باقی او اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی وی نظر آئی رہی ہے۔ اس نا اگر تساں ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی ہے۔ اچھا، یہ کوٹھی جیہڑی ہے نا تیار ہوئی رہی ہے، اگر اے کوٹھی تیار ہوئی گئی تے پھر تساں لک تکسو نا تے میں ہاں، یہ پوری جیہڑی ڈھوک ہے نا گلاں نی، اس سب سے ٹاپ نی جیہڑی کوٹھی ہوسی نا، او ایہہ کوٹھی ہوسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں ویڈیو چیک کیتی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی اج نی ویڈیو۔ تے اس ویلے اساں آئی گئے جی بہت ہی پرانا اتھا قبرستان ہے۔ اس قبرستان نی اساں چیک کیتی ہے، جیہڑی قبراں ہے سن ساریاں خسرے پتھر نا جا بٹا ہونا ہے نا، اس نیاں قبراں سن۔ ظاہر ہے پھر یہ قبرستان جیہڑا ہے نا جی، او کافی پرانا ہے، کوئی اتھا پڑیاں نہیں لگیاں، کوئی کچھ بھی نہیں لگیاں۔ اے اساں کوئی پنج، چھ، اٹھ، 10 قبراں اتھا نظر اچھیاں، جنہاں میں کوئی پڑیاں لگیاں۔ ظاہر ہے جیہڑی قبراں ہیں، اے نویاں نے، باقی جیہڑیاں ہیں ظاہر ہے او پرانیاں ہی ہیں۔ باقی اساں دعا کرنے اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ اساں کی ساری اجازت، خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔